ए रामू, दिखता नहीं के? मैं तन्ने लेण आया हूँ। तू मन्ने लेण आया है? रहण दे, कित्ते तोड़ फोड़ देगा। चल। तो के नारियल है, तन्ने फोड़ दूंगा? मैं ना जाती तेरे गैल, जुकर मोटरसाइकिल ने तोड़ रहा नी तू, मन्ने तोड़ देगा। मैं ना जाऊं। तेरे के नींबू लाग रहे हैं, तोड़ ल्यूंगा? फोड़ नी देगा तू, तोड़ देगा। यो तो यारां का उतरण का स्टाइल है, तन्ने चालणा, चाल। ठा ले अपणी टमटम ने, चल। मेरा मन डोले, मेरा तन डोले, मेरा हैंडल भी डोले। तेरा तन भी डोल गया, तेरा मन भी डोल गया, इस हैंडल ने के तेरी बुआ संभालेगी? चौधरी साहब। हाँ रामू। ले आया हूँ स्वीटी ने। ठीक ठाक लिआया अगली बारी? हाँ। अरे अब लियान कित पड़ाई? या पहले बैटरी थी। ना मोटरसाइकिल फोड़ के ले रहा तू, तो ध्यान पड़्या है, ये घणे स्टाइल ना मारा करे। अच्छा। यार चाल के चाह पाणी दे के मैं स्वीटी दे। ठीक है। भाई क्यां ना बोल रहा तू, तो साली आ रही है। ओ नंबरदार साहब। भाई क्यां ना बोल रहा तू इधर? बोलने का के ना था, हाँ, बस थोड़ा घरआली भी बाहर जा रही थी। न्यूए था मैं इसकी टेर करागा, इब हमने करनी पड़ेगी। आज तो भाई कुछ कर लिए। देखो क्या होगा। हाँ। नंबरदार साहब। हाँ, तो होना चाहिए भाई। हाँ, देखो। साली आ रही है, साली की, हाँ, खुशी में होना चाहिए कुछ। सही कहे, क्यों भाई? क्यों भाई ढिल्लू? हाँ, सही कहे भाई। ढिल्लू। हाँ। ठीक कह रहा हूँ, गलत है? कती सुणने वर्गी बात है सरपंच भाई। साहब ने बनने वाले भाई, सरपंच है, हाँ। इलेक्शन लड़ने लाग रही है ना। भाई, खुल के कुछ कुछ तो बनना चाहिए ना भाई। हाँ। हाँ? बिल्कुल भाई। कोई नी नंबरदार साहब, शाम ने मिल लेंगे। हाँ, फुल पार्टी होगी, ओके, कोई दिक्कत नहीं है। साली ना आवे जब के पार्टी नी दी? भाई, बात ठीक है। अलगे बात होया करे भाई। बात सही है भाई। है कि नहीं? बिल्कुल। साली की, ना हो जी, साली की पार्टी की न्यारी है। ना भाई। बस ठीक सै, भाई पक्की हो ली या। भाई, फिर वोट भी तेरी पक्की है। पक्की है वोट भाई म्हारे का, हाँ। ना तो जितनी के बेस। हम ला देंगे भाई। ढिल्लू, वोट थारी के, या तो अपनी थारी है। अरे, हम तो कती खच का हांगा ला देंगे। भाई, ढिल्लू ने खुश रखा कर तू, वोटां की लाइन ला देगा। लाइन की के तन्ने। तोड़ पाड़ देगा। आधा गाम के मेरे, हाँ। मेरे सारी सील लेके तोड़ देंगे। तोड़ पाड़ देगा भाई, ये तो। हाँ। चलो भाई, दया थारे पर क्या ही। अच्छा भाई शीलू, चाल रहा हूँ, देखिए सांझ का ख्याल रखिए। नंबरदार साहब, बात पड़े। अब बस के करां, थोड़ा काम आधार पर जो। और चल मैं भी देख लूँ, हाँ। अच्छा भाई शीलू, हरकत खच का हांगा भाई, वोट तेरी है सारी, अर मैं गाम में भी गेड़ा मार के आऊंगा। मार का भी मार। हाँ। नंबरदार भी बढ़िया बात करे है। अरे यो ढिल्लू है तो डिफाल्टर सा है, पर यो बड्डे श्याणे में बैठे है। लागेगी सीध पादर भाई, या तो सरपंच आगे ते बढ़ाएगी, शीला ने बना के छोड़ेंगे इबके तो। चलो देखी जागी जो भाग में होगा भाई, मेहनत है अपने हाथ में तो। चले गए सारे। रामू ने बेरा ना चाह पाणी दिया है कि नी, मैं संभाल ल्यूं स्वीटी ने। मौसी राम राम। ओ, ये तो बोलें भी म्हारे की ढाला है। यो नमूना ते पहली बार देख्या है, पर कोई नी, चलो जीजा ते पूछ के देखूं। देख आऊंगी एक बार। अरे रामू, उरे ने आ जा। चौधरी साहब। बस बिटिया री का चाह पाणी कुछ करया है कि नहीं? प्या दिया मक्खन मार के। के प्या दिया भाई, इतना मक्खन मार के? हाँ। चाह प्या दी? हाँ। कित पड़ रही है, ले उन्ने बुला के। अच्छा। हाँ। जीजा राम राम। जीजा राम राम। आइए स्वीटी, आजा। हाँ। बैठ जा कुर्सी पे। अरे, म्हारी भी राम राम ले लिया करो। अरे बावली, तेरी नी लूंगा तो और किसकी लेऊंगा? ओहो, ना, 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 तू तो ध्यान ही कहीं और रहे। ना ना, नहीं, ना है ना तू तो बावली। अच्छा जीजा जी। जीजा। हाँ जी। के बात, राम राम भी बहुत लेट लेवे है? अरे लेट ना, मैं तो भाज के लिया करूं। अच्छा। फिर के हो गया, यूं काम में बिजी था थोड़ा। अच्छा, काम में बिजी? ना, न्यू ना करे। चल कोई ना, तेरी ना लेंगे तो और किसकी लेंगे? और सुना तू, ठीक है ना? हाँ, ठीक हूँ जीजा। तू सुना अपनी। बस बढ़िया। रामू। हाँ चौधरी साहब। उरे ने आजा, टुकड़ा ढीला हो लिया है। भैंसां की धार काढ़ लिए। हाँ। न्यू करे, बाल्टी तैयार करूँ, के करण दी धार है ना तुझे मैं इसकी। हाँ। उसकी मैं काढूंगा और भैंस तले काटड़ू छोड़ ले। चल। अच्छा। और इसकी सेवा पाणी होगी ना पूरी? हाँ। चल मैं बतला लूँ, ये ताली तू सारी ना सुना करे। अच्छा। जीजा। हाँ स्वीटी। एक बात बता। मैं भीतर गई कमरे में, अर दो अंग्रेज कड़े तै आए? अपने हैं वो अंग्रेज। न्यू कड़े तै आए, कित तै? अपने क्यूकर आए वे अंग्रेज? स्वीटी, न्यू है। हाँ जीजा। उनके माँ बाप गुजर गए थे, वो आपां ने गोद ले राखे हैं। अच्छा। और के मैं समाज सेवा में भी थोड़ी रुचि है। अच्छा। थोड़ा कर ले हैं। जीजा, या बात तो बहुत बढ़िया है, समाज सेवा करनी चाहिए, या तो हमारे हरियाणे की संस्कृति है जीजा, बहुत बढ़िया काम कर रहे हो। तेरी बेबे तो जा रही है किते तीर्थां पे न्हाण धोण। अच्छा। वा घणे लटोटर करण लागी है आजकाल। न्यू क्यूकर? बस चली जाण दे, हो जागा मन हरा जी, घूम आवे। चलो कोई बात नहीं। ये घर का काम काम, मैं तन्ने करण खातर बुला राखी है तू। अच्छा जीजा। हाँ, काम तो चलो, कोई बात नहीं। चल दिखा ल्याऊं तन्ने डांगर आला। हाँ, दिखा ल्या। चल फिर। ठीक, चल। नी पड़ी समझ में बात नहीं। मैं या बात रामू ते पूछूंगी, के बात है। रामू, ओ रामू। हाँ। उरे ने आ रामू। हाँ। न्यू बता। के? मेरी बेबे बाहर विदेश में घूमण गई थी? ना। फिर कोई अंग्रेज म्हारे घर आया करता? बेरा नी। फिर ये अंग्रेज कड़े तै आए? क्यों टेंशन ले रही है, तू गोद ले राखी है। अच्छा। अरे रामू। हाँ चौधरी साहब। उरे नै आ जा, कित खो रहा है तू? बोलो। वा न्यू कर ना, स्वीटी नै बुला के ल्या, धार काढणा सिखाऊंगा, तू चल। हाँ जीजा। आजा, तने धार काढणा सिखाऊंगा। चल। भीतर फिर मनाइए भाई। जीजा। हाँ। या ए ए के तक रही है? सारी चीज पूछण की ना होंदी, जब करेगी तने बेरा लाग जाएगा। अच्छा। या दूध की मारी रिंगती। अच्छा। और पाँसे पाँसे तो कुछ भी हो, या रिंगा ही करे। अच्छा जीजा, मैं क्यूकर काढूंगी धार? कोई बात ना, मैं सिखा दूंगा। न्यू क्यूकर सिखा देगा? चौधरी, या कुकर काढेगी, मोटे थण सैं इसके। मोटे थण हैं? हाँ। अच्छा, काढ लेगी। जा, भैंसां आगे चून गेर ले। अरे स्वीटी, ऊत रहा है यो, जितने मोटे थण होवें, उतनी धार फोकी लिकड़्या करें हैं, ठीक है? अच्छा। हाँ, अरे ले सिखा ए देंगे तने आज काढणी। रामू। हाँ चौधरी साहब। आ जा। मैं इतने और डंगर दिखा ल्याऊं, इतने तू धार काढ ले, ना लिकड़ा तो मैं आ जाऊंगा, चल। जीजा। हाँ। यो के सौदा है? यो झोटा है। यो झोटा है? ये झोटा क्या होता है? ये झोटा भैंस का लोग होता है। यो भी न्यूए रिंग्या करे? यो रिंगा ना करता, यो रिंगाया करे। अच्छा। यो अपना झोटा बड़ा गसैल है। कैसे? जिसकी भी जिद बांध ले ना, उसनै रिंगा के छोड़ै है। अच्छा। बहुत गसैल झोटा है यो। चौधरी साहब। हाँ। दूध काढ लिया। दूध काढ लिया? हाँ। न्यू कर, दूध नै तो घर तै दे दे। हाँ। अर इसनै स्वीटी नै ना खेतां कानी घुमा ल्या। अच्छा। एक आधा गंडा पोरी चुसा ल्याइए। ठीक है। जीजा। हाँ? एक मिनट रुकिए। हाँ। तू कड़े का यो रामू मने गंडा चुसा के ल्यावेगा। अपने जिसे गंडा ल्यावेगा यो। कड़े की मन्ने पोरी चुसावेगा। कोई बात ना, मेरी गेल चलिए फिर तू। हाँ, तू चाल मेरे गेल। चल, आ जा फिर। चल। जिठाणी राम राम। राम राम। कित चाली जिठाणी? सेवा में जाऊं, सेवा लाग रही है। जिठाणी कौन सी सेवा में जाओ हो? परमात्मा का नां किते ले ले, जित जी करे ओड़े कर ले अपना सेवा। जिठाणी ईब कित जाओ हो? शीला नै बुला के ल्याऊं, म्हारी सारियां की सलाह बन रही है। जाओ हो तो जी, शीला तो रहा है। हाँ। जिठाणी सारे तीरथ धाम माँ बाप के चरणां में हैं, किते जाण में कुछ नहीं धरया है। न्यू ए चली जाऊं, शीला भी जा, मैं भी चली जाऊं, और सामान हो जाएगा। चलो ठीक है। शीला। ए बेबे, मैं बाथरूम में नहाऊं हूँ, तम चालो, मैं आण लाग रही हूँ त्यार होके, ठीक है? अच्छा बेबे, आ जाइए, इतने हम चालां। लंबरदार साहब। राम राम भाई। राम राम ढिल्लू भाई। और ठीक सै? ठीक सै भाई। भाई, सरपंच साहब ने अपने ताड़े टैम दिया था सांझ का। दिया तो था भाई। फिर के रहा भाई उसका? और उसकी वोटां का के करा तने? पार्टी तो जब देगा। भाई, वोट उसकी सारी बांध रखी है। बांध रखी है? हाँ, पक्की है। तो फिर फोन मार सरपंच तै न्यू कह भाई, जितणा आगे। अरे बाट देखण लाग रहे चौक में खड़े खड़े। पूछ लियो एक बार फोन पे। गुट्टी छोटी ल्यावेगा कुछ। अच्छा, अच्छा। हेलो। हाँ भाई सरपंच साहब। हाँ ढिल्लू। क्या हाल चाल है? बढ़िया ढिल्लू भाई, तू सुना। भाई, तू खेत में कहा था नी कि बस। यो लंबरदार भी आ रहा था, अर भाई मैं भी आ रहा था। अर भाई, तने खेत में थोड़ा वो सामान भी ल्याणा था म्हारा। भाई, 5 मिनट लागेंगी, डट जा। वो तने बेरा साली सपटिया का ऐसा काम हुआ, लाडली साली आ रही थी भाई, 5 मिनट रुक, मैं ईब आया। अरे भाई, अरे 5 मिनट तो घणी है, भकावै है रे ढिल्लू वो। भाई, यो लंबरदार भी आ रहा है यार। भकाण लाग रहा है अरे मेरे। हमने नहीं, मन्ने अर लंबरदार ने तेरी वोट बहुत बांध दी है गाम में। ने जिता दिया। जिता के तू मना, मना के ले आओगे, मेरे अड़ंगा ला दिया है। जिता दिया तू को तो ले आ। हाँ, जाओ और सामान लेके बस। अर सामान लेके अर भाई, देख लंबरदार आ रहे, म्हारी दही रायता भी ल्याइए, अर भाई रे सामान ल्याइए। कदे साली के चक्कर में रहे वो। हाँ, कदे साली के चक्कर में ना रहिए भाई। ठीक है भाई, मैं आया, 5 मिनट में आ लूंगा, पक्का आ लिया। ठीक है भाई। जमींदार राम राम है। राम राम लाला जी। राम राम भाई। राम राम, क्या लाला? ठीक ठाक, तम सुनाओ, कुकर खड़े हड़े? भाई, सरपंच की बाट देख रहे हैं लाला जी। हाँ लाला जी, क्यूकर कुरकुरी उठी इतना? अरे कुड़कुड़ी उठ जाएगी थारे। म्हारे? और। क्यों? थारे कीड़े लड़ रहे होंगे दारू के, सांझ का टाइम हो गया। लाड़ हो क्या खड़े मेरा? जाण दो मने। अरे ढिल्लू, पकड़ ले रे लाला नै। हाँ। ओ भाजण लाग रहा। भाई दे जा मने। अरे भाई का क्या करोगे? गाम के खाते लिख रहे इसमें तो। सरपंच तै दिखा देंगे, सरपंच नै हड़े। सरपंच का कुछ नहीं लेना देना, ठीक ठाक है। सरपंच तो बढ़िया आदमी है। देख ले लंबरदार, तू गाम का फेर मुखिया है। अरे ढिल्लू। हाँ भाई। भाई, लाला भी जाण लाग रहा है। अच्छा, और लंबरदार, सरपंच भी नहीं आया। ठीक है। देख रहे बे, चाल अपना पराल फूक लेवां भाई। हाँ, पराल फूक ले। लंबरदार, पराल नहीं फूक्या करदे। दिल्ली में बुरा हाल हो रहा, वातावरण दूषित हो गया। हरियाणे में भी करोगे, याड़े भी बुरा हाल हो जागा, सांस लेना मुश्किल हो जागा पब्लिक नै, अर बीमारी फैलेंगी घणी। रोड के नजदीक तो बहुत खतरा है, याड़े तो जमा ए नी फूकणी चाहिए। थारे तै रिक्वेस्ट है, अर तम औरां तै भी बताओ, क्योंकि एक्सीडेंट हो जांगे, बहुत बुरा काम हो जाएगा। इस बात का ध्यान राखो, पराल ना फूको। आ जाएगा सरपंच, आज नी काल नै आ जाएगा। दारू की बात है, मैं दे दूंगा पीसे। ले बही ले लो, इसमें जिसका मर्जी खाता खोल लो, पीसे ले आओ। भाई ढिल्लू। हाँ भाई। लाला जी तो बहुत बढ़िया बात समझावै भाई। ना ठीक है, लाला जी की बात मानेंगे भाई। भाई माननी पड़ेगी। हाँ। कति बात है, पराल नहीं फूकें भाई कति भी। ना, ना। ठीक है, ठीक है भाई। अपनी ना तो काट के ला लेंगे। ठीक है। और गाम में चाल के दो भाइयां नै और कहेंगे। ना कहेंगे। पराल ना फूको भाई। ठीक है। सारे भाइयां तै हाथ जोड़ के निवेदन करेंगे। ना, ना। अर मत फूको भाई पराली। ठीक है। मत फूको।